Diggo waama digge beetote shuchet no adde dabbechina'ot, Kafi shiishe raadiyona televizhiine kocoche gooroch qanitaane na'on yecha giddeton tookki agemmota Saamu'el Qoccitaane, tookkitto agemmoch oogeno ataallone. Shiichiyona qamine haanena'on beeggemmonone. Hagoori yemene shadde baaron bariti hinnoona baaroch qaawemmi shiiche qannoon gedo qaawihe getona Kafi guude inde qeejjechino doono Indaashaw Kabbadi shalgichitone. Guude qoco turizimona ispoorte yaabo 2019 maare natti Kafechochi yemene shadde Mashqare baarechi yame qannaye toommoch guude yaabechina'ona tookki ihaatete. Mashqare baaron baarocha kimmi time yamo guude qoco turizimona ispoorte yaabe wulleeno genne Taarikowa Taakkelna giddeta boyyo giite. Kafi guude inde qeejjechino doono Indaashaw Kabbadi eb gooroch bo biriitocha Kafi macce konaatittine malleto tunet Mashqare baaron bariti hinnoona oogiyoch kuphe qanno qaawihe. Daqdaqona wullittinon daammiti kuxina'o maccoon ibaariyoche kotti barit konjoon imona boono shuuraremmocho ceegooni beshitone. Shafiroon gawaatiyemmi komitena'o katemon xallayoche kotti barbare shiiche qanne shuunena'on gawaatiyemmina'o tuno eb goorochi bireete. Iyaatiyoch qoodeti qoodiyech kuxina'o immiti qoyitoona Kafechochi yemene shadde Mashqare baaro gooroche gooroch gaawe shaddeyo bekke beeto tunon birichi hagoor qeeci hinnoona baaroch kuphe shuuno qaawimmo tunooni getteete getona qiyon kichito guude taate daniye mooshe koore kexone. Sheqqe haanena waanno beshemmona gallamittino bare kuxina'ochi beemi hinnoch emiroona gibenoon daakkoch oogenecho tunoon Bilxiginne Paarti Kafi guude gatte koore kexo digenite. Paarti paablik servaante kuxo gutte hibirete naayina'ochi qoode ona gofeeti beemi kexon iqqalle macce kuxina'och immite. Sinnisha Wondimmi qanna'itaano beete, Abiy Birhaane dabbi mommon giddeemmone. Ikonomi hadde gutte koce ibaariyo Kafi guudo Bongi katame qeejjo hullo ikko xugge yeye gafe kitaamitoch beeti iqqo alle indeena'och akkat beemi kexon kechi qiicona tookki immite. Kafi guude Bilxiginne Paarti koore kechi wulleeno doono Axnaafu Hayile frocha bo biriitommon, taato macceena'och beemon taachoch ashon konjit poolisin qeci shuune toommoch heechi beeto tunona daacho bekke beeto tunon gettitone. Kafi guude Bilxiginne Paarti koore kexoch taate dege ceekkechinona koce gatte wulleeno doono Gaawa Abba Mecci gallame daggo qalliti moona shuune beetona gaachechina'ona gallame daggechoch imirkimo tunon biriitone. Ibaariyo iqqallena'an kuxeyan degon gedoch ibaariye daqqona gallame dege shuunon 2017 natoche tijji naayina'oche kiceet gijjoona shabaatte doyechina'on dabbiti hinnoona bi deggi beeto tunon biriit Kafi guude Bilxiginne Paarti paablik sarvaante ikoonomi yaare hadde gutte ibaariye kicech doono Gabra Masqale, hin akket kexo eb gawaate daacho tunon biriitone. Paarti ashon konjit shalligoon shago tuniyona ibaariye wullittinon keyoch ibaariye naayina'ona kiceet dego 450 hume biroye dambe woxxona hakketo tuno archehe. Eb shuunoch no geemmona yaw, komiton neechaane no geeto. Eb komiton neecha shuune komito beete, shuunon shuunemo, guttino wotta gijjoon kiciyem komito no kica, neecha shuunoch geehon. Shuunoch gea, yaw, shuunoni kexoni hagoche no maaceto. Eb kexon no haggammona, yaw, hin kexo andi beet hinnoona shirta shabatte kaarroch, 6 be7 wayim 42 kaarroch kotet kexone getone. 42 kaarroch kotet kexone, eb 42 kaarroch kotet kexon ubbe woxxon ciinnimona, yaw, woxxo gutte kaattonane, gijjoona dego immito beete, guttino wotta qiicoona dego immito beete, ebi gijjoona qiicoonon ikkoch kicoona 448 humoye damba beddimmi woxxonane hin kexo, yaw, qannochi mi beddito getone. Bongi katame qeejje kantiibeno Dokter Takla Abbulli, gallame daggo kuphimmona galletim shuuno tunon getona, deshi macce kuchi beemon shaddoch giibeet qiico tunetoch, katame macce shigona galletetone. Daakkona, kexina'o ceeche gaaco aalle qoodoch, katame qeejjo ceechon giijjiyemmone itone. Degon danet indeeno genne Woynitu Wogayi, gutte bushishe indeeno bo tunon gettichi, dakkono, ciino hakkaano bo tunetoch, irte toommoch bo beeta, bo kexo dihona, amiyona iriteebe bo yagoon getona, giit degona bo imron gettitone. Shafrocha guude yaabechina'ona, Bongi katame qeejjechina'on daaka, ceego giit kuxina'o daneteete. Showona aachi gaanne quye qanna ubbiyona qoodiyecho tunona bi wullittinon keyo qaawihe gettete. Bira'ayit getteet kocooch Woshi menne bocce uumiyoch waanjeet bocce quye komite gawaatona macce sheere dabbe toommoch digeneeche xoobo Bongi katemocha giite. Haanon qannayito Amaanu'eel Hayilne, Xejjito Abaati dabbi mommon giddiyemine. Xoobe gaboon biriyona waama diggoona waatote im wochon beshit showee tiqqe aacona showee gaanne daggiye hille wulleeno Dokter Xeena Ayimiri showoona aaconon quye toommoch bulle macco wullittinona qoodiyona bi heenoon bi kecheemmoch xiishitone. Wosh bocce uumiyo kitaamite ayyere hinno quyeere bi yageemmoch eboommono shebit showon wochi keroch hakkeemmi shuunoon gawaati beemoon gallatimmone iti. Kafi guude nalle kechi pirezidaanteeno doono Mengistu Kabbadi halle gaanne quye shuuno sheeroona yaabiyo bi hakki gaata beshe gaawe daacho woyeemmone itone. Ebi bocce shuune toommoch amo qaawiya. Ayron abche quye one. Sheerona dabbe, sheerona neche, abche yaabe dammen kote yamme one. Bulle abon. Bulli xaawoch, bulli dubbiyochonna, bulli xu kitaamitoch, taatoye boochona, yaw, bojji gixana ganera goshshahe, nati natonane bi giyibeto. Nati natoona taato, ammiqqi bocce shuuno shuune beete, bocce shuuno shuune beeton wotta, cikki qitoonone taato bi shuune beeto. Danno ooye kubbo aalla xaawooch, dugulle toomooch beet shawe na'on, ooye shubbe na'on, shawo goyira maache mooch shawo goyira maache mooch abiche quyo gaawe beeton, are mo shuune shuunena'on, sheeroona, quyiqqano amma mo gaawe beeton, sheero kechite getteete, sheero kechito beete, tunaballi, yaabo kichiteete, are toomooch noona tookkin yaate beeteete ebin, gogona, no ko ciiqqi boono ta kaattoomona, nalle keto boono gidda geti gaata, woraaboona ne, woraaboona quyo qaawe. Wora kasho ikka moyon bi besha geti gaata, taggo gidde, taggoona woraabe xepho tunitina, are xephona wotta, na xeebi geti gaata, dojjim maaco maa geti gaatane, ikka mooch bi wotto akki beeto. Gin maahbereseebo bin ariyo qaawe. Maahbereseebo wotta bi kuxxoona desh beet gibrinne na'ona. Tuna beetina qeejjachina dubbiyo beet qeejjachina ebi dojjoon boono geddimmo gaa gaawe. Ebeeton no anana, yaabon dambiqqina, shuunooch wotta no ana wullo, wullitino kechimmonone beetone no ana beet kaatto. Kafi guude hibere ciinni wulleeno doono Abiyoot Geetaacho boqoodoona, Bright Projecto wosh bocce uumiyoona bi gawaati beet shuuno, halle gaannon quyoona kitaamitooch dane beet maccena'on, wodde kaattoona gaaccimmo tunoon biriichi, ebiyo kuphita bi dabbiyemmooch, ubbiyoona bi qoodoon bi kechemmooch wochoon beshiitone. Digene yechiye shuuno shuune beeto. Ikkino halle gaanno gette beeto, shawo beete, aaco beete, caffon tokki shiqqina, ebinye shiqqina, ubbi halle gaanne no gette beeto, ashoona bich daggooche beeto, ebi kubbo weena halle gaanno ash kishoona dappe beena, bi aalle beet tunetooch, bi aallemmoona aacino tokki aallemminoone, caffooch beete, caffo aallemmone beete, shuuqemmone beet gaboona, sheeroon kichoona, desh maccoochi, macco bi ari beet sheeroona shuuneena'on shuunoochi, andi digene yechiye shuunoone shuune beeto, ebin tokki shiqqina, andi ebi aaf hukko shuune beet asheena'on, hukkooch ne giddi beet moo beete. Doono Abiyoot daakkoona halle gaanne quye toommooch kechit sheereena'on shuunooch yechiye qanna, kuphita shuunemmo tunoon biriitone. Halle gaanne no gette beetino bare shawon, aacon, bare moyina'on daakkiqqina ubbi eboshin wotta wusho akkiyemmo maccon tokki tunetooch shiichiqqina digene yechiye shuunon, shuuno qaabe tunetooch an digene yechiyooch no shiichi ariresh, areellooch wotta no maccoon desh kindiresh awudde dubbiye no hinich andi ibere ciinooche waato beete, nalle kexooche waato beete, halle gaanne koore kexooche waato beete, ubbi sektereno hinich andi boono injo geddi beet moo beete, ebi ariyoon daamiqqina, desha wo kindiqqina, macco bi ariyemmo tuni'ina, waannitinoona hukke wushiye shuuno shuunebone beet moone no an beeto. Guude poolise yaabe hajjiyechino Inspekter Daawit Dassaaleen boqoodoona, bare bare naboona halle gaanne toommo shaggi beet miixoon shiichi wushooch, eboommono shaggi dane gaata sheere dambittinoon xiishiyooch, diggittine kuxina'o kuppe shuunemmina'one itone. Halle gaanno dabe kaattoona bi dappiyaachemmooch, tookki gogona no wushiyemmooch, wotta halle'i bi dane gaata, kaatetinnoona, shittetinnoona, phirophireta dojjimi maaco beddaana, nalle beero giddere bichemmooch beddaana, gamini ihaati ogine bi beeto ebin, gogona ikkotta waanjiyaano shuuno qayi gaata, labullo ubba no ariya beetoommon, halle gaanno aalle gaata, aabo waahe, aabo waa gaata, goya maayo shagaache, qaawo tune gaata, baraho bi tune gaata, asho bi beemi hinnooch, bi kechi gimooch, hajjino dano hakkaache, bi goyeno aafiyaache, halle gaanno amommo gaacci beeto tunoon no macco bin gaachi digeneresh oche, taato koti beet kaattoon, sheero koti beet kaattoon, gaachi dabbinoche, qiddo bi qaawihe, no pooliso, no tsatte mawaqiro ubba, ebi sanade xepho tuniire no maccooch kindire bi shuunemmooch wocho no gaachiresh, shuune yaabono beddamme monone beete shalligoone no ana beeto. Bright Projectoona wosh bocce ibaareech doono Asraat projekto halle gaannon quye gaache qanna daachechi shuunina'on gawaati bi beemmon biriyoona ihaate qoodechina'o xoobooche boono daneti digene xephoona boono shuunooch heechimmo gaata'i shalligoon beshiitone. Qoodechina'o daggooche boono shalligoon nooch qooditi doono Kifle Wolde Iyesusna doono Wolde Mikaa'el Gabrena ebi ihaatiyo boono shalligoon gamichitoona beshoon shuunooch tiijimmo tunoon biriichi ebiye aafi boono ariyoon gamichoona desh beet maccoon boono dojjiyemmo tunoon gettiteete. Federaalooche, woraafooche, guudoona eboommono projekto shuune beet dubbiyooche waati qoodech kuxina'o danetoocha gutte qemina'och ichebe yagit digene yechiyo xoobe gaboon shuunoona bekkiyooch qaare gimoona tocite. Mashqare baaro kiinoon quyetinnoona bi baareemmooch ubbiyoona bi qoodoon keyo qaawihe getoona Kaf guude qoco turizmoona ispoorte yaabo arichite. Yaabo baare kiinoona qaaphe toommooch moosho beqqim kuxina'och digeneechi arichiyoon immite. Baartaata Ayich daakko beete. Yaabooch qoce uume booye mikre kachi naa'inoona hariche sanadoon giddiit doono Tsaggaye Gabra Maariyaam biriitoommon mashqaro mashi iibeetoona qaaro immi gutta Kafi miheena'oche ikkoocha koceet miho bi tunoon biriichi ebiyo mashi ikkotte'i giddo immi biisho yechi beeto tunoon biriitone. No Kafechoochi baaroone ee baaro, wonna Kafe taato beeyo ba baare beet baaroone ee baaro, shigechone shigo wotta ashi keyona tokki, asho meetti keyona tokki yeshat shigo beeto tunoon geenena'o, showe geenena'o, ari beetina'o getti beeto mashqaro geto, taate noochi qaaroon oogi'ina taate moodero ceeggi gaata baarooch tuneba taato qaawiyoba ikkotte'i gub kishiyaanon mace'i kice'i mashi'i keyo getone. Baaro yarimmoona yesheto bi tunoommona guddi ikkooche kotti'i shaba shabaatto geta kotte beeto bi tunoono biriitone. Yarimmo gii beeto guddi ikkooche kottine, ebi guddo ikkooche kotti ina shaba shabaatto geta kotte, ebi shaba shabaatto wotte shabatte qemine bira amma beeto, ebi shaba shabaatto ba shookke beeti maayina'o beetete, ateroommo, aatoommo. Arooche shabo beete, shabo ta ara udde qemone, ara udde qemira go shookke beeti maayi shaahena'o beetete. Ikkinno yarimmone, guttinoochena ara udde qemo yechit yarimmone, guttinoochena shaba shabaattooch shabo baarooch shabe qemo yeche gette beeti yarimmone, are lo shiicho beete, shiiche yarimmo yiixe qemone biraammi beeto. Ebin haddoonona gaawichita ton ariyo qaawihe. Arooche aache yarimmo beete, ara udde qemone biraammi beeto. Aro ba shookke beeti maayo beete, teephoommo, gaashoommo. Arooche aabbo beete, aabbe yarimmo awudde qemine biraamma beeto. Aro ba hini kaate shaggi beete, maa yareena'o, sheqeena'o, ebi gobboommina'o, haagoommina'o shookkeete getone. Ebiche shaasha ucho beete, shaasha ucho ara uche qemone biraam beeto, aro gaminone. Worefooche angeshooch bedda guddifo bedda beetona. Aro ba shookke beeto beete, hiya ucho beete, hiya ucho wotta ara udde qemone biraam beeto, ebin hadda noommona. Yarim ebin mashqaro katin hanino beeto, yarim mooto chani no beeto, ebina yeshetona kafechoochi decona gooroona natonon. Haddi'i bi maccooch gaacce maayena'on gochiibe haddiibe bi shiijero beshiibe bi waa beeti bi waati ariyone, bi shaba shabaatto gette beeto yarimme haddon ikkinnoochena baarooch, mashqarooch, mashqaron baari'i andireena tobbe shoch bi haddi beeti haddone beetone. Mashqare baare baarit xaa'ena'o daggooche 300 hareshina'o keejje qajjach Kafi gopra gopachon tahoona xalle dubbiyo taateena'och moogooch boono hamo ikko bi tunon biriitone. Harashechina'o kitaamito diggo bi tunon xiishi boono wottatoye gub Bonge Shambetooch ikkooch baare baarooch boono giddemmooch hokko xooppe beeto bi tunoono doono Tseggay sanadoocha biriitone. Mashqare aaboo ba, macco gidde'i, taato waane, ataallet congoon mamuna, emiroona uchi kaachiibe, baari beeto bi tunoono biriitone. Baaroochi iibaariyecho poletikechoona ikonomi gaaco, kitaamitooch baach tuniyan beeta, shoye daqqoono oogeto bi tunon biriitone. Harichiyon iibaaritina'o daggooche, Kafi qoce daggiye iibaariyechino, doono Wondimu Maam boqo doona, Mashqare Baaro bi yiiphon quyetinoona bi baariyemmooch, bulliyoona iibaariyemmooch, ceego gidditone. Ne qocon kicha duuboona ne bekki gaata, ne qocon tahon kicha shuuna'a taha'a ne bekki gaata, ne maayon, ne uyon gaddooch qocechon kicha ne bekki gaata, ikkinnoochena aageto bi qaawi beeto ebini, macco ebiche am sho gaache beete, macce gaachittino hin baarooche amo beete, gurmaasho hin baarooche amo gaacha beete, genno hin gurmaashooche amo gaacha beete, ebeton ciinni. Ebi ciinni be ciino wotta amo qaawiye, gaddooch bakkooch, no baaro, mashqaro, bakke baaro bi tuneti qoodooch, bakko kichi bakki ina, arooche kemmi'i, kema, keme'i, asho gaacho qaawiye. Tawo kema maamo qaawiye, newo kema maamo qaawiye, newo kema uyo qaawiye, tawo kema uyo qaawiye. Qannitin o wotta kemmi ino wotta arooche gaacho qaawiye immon indittinone goton. Ebin macco digeno yechiqina shuuno gimo bi qaawihe gato. Harichiyon qoodetina'o daggooche, doono Akililu Wolde Giyorgisina doono Taayye Gabre Mikaa'el boono qoodoona, baaro taate bi xaa'on quye bi baariyemmooch, boono ane quyemmon shuunoyich hakkim digeno, harichiyooche yechitina'o tunon digenitete. Daakki'ino baaro qoce hinnoona bi baariyemmooch, shiiche qannooche kotti'i kupphe shuunon shuuno qaawo motunon shalligichitete. Qoce maayeno'on qannahoocha beeti shappe mooyino, ikkikke qoce tahoocha beeti shappe mooyinon ubbiyoona biichi gibenoon xiishoona, wohooche waa beeta shiich, hiniiche kaamoocho no kechi beeta shiich, qoce maayeno'on aro be baaro katinnimoona baaro ba qannayi ubbe xaa'otona, qocecho no tono no qoce maayon bekkiyooch gaawicha gamicha bi shuunemmo qaata gaawe beeti shalligo ta waan beeta. Indittinoona baaroon, baaro shaahimmi mooyina'on, shaahiyoochena qoce uyoommi mooyina'on, qoce maayoommi mooyina'on ikonomi gattoona gaache beeti macce kuxina'o beddaaheena gaawichireesh katamooch giddire qannayireesh. Booneshi baaroon oogiyooch waa beeti asheena'o gaawe hinnoona boono baariyemmooch beddaaheena boono shuune gaatana, gaawe beeti shalligoone ta waana beeti. Oogetina'ona aaxxeno ade dabbichina'ot goorooch qannitaane no dambatto dabbitina'on shaayete, hanena'on giddi abitto shina tokka ya Gitta Saamuel qoccitaane echino ade qannay no dabbimmina'on gallaame goorot neba.